Diggo waama digge beetote waama diggoona 2018 maare natti kafechochi mashqare baaro shaggitote shuchetino aade dabbechinawut. Kafi televizhinochi and gooro beda haanenawun yecha giddetoon haanenawun gidde beeto shinatookki agammota Saamu'eel Qoccitaane. Shiichiyoona noo beegge haanenao waanno beshemmona ooget Hiddaase Gaboyich Tophiye showaashenao oggogoona neexoona wodde kiya kindoon beshoona daachoch boono beddit kiinech gooro tunoon Qaabaabi gime Tophiye maccenaoch woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Negaash Waagesh gettitone. Hiddaase Gaboch bekket ikkittino bare pirojekten awutoommocho macco bi dabbiyemmoch inde qeejjechino shalligichitone. Haanon qannayto noo shunaawe Wondimmu Kaakelline Taammene Bayyani dabbiminnoona giddiyemmone. Hiddaase gabe toommochi bekketi ikkittino wochinnoon bare pirojektenaona bekko qaayimmo tunoon woraafe shimbeeno Dokter Injineer Negaash Waagesh shalligichitone. Tophiyechi yemeene wotte qayino tuneti Abba yaacon umiyeyo Hiddaase gabe toociyoona aaf qaxiroon yechite. Gabe toociyoona ubbe macco emirto tunemmona Qaabaabi gime woraafe daqqoono Boongi katemocha emire wore toogiite. Woreti waatinaona ubbe Tophiye maccooch boo emire wochoon beshiit woraafe shimbeeno Dokter Injineer Negaash Waageshi. Wodde ariyechina tookkittine kiinechi Tophiye diccun shunaane ettenaona ebi bi danebitinoche wokka'a biyagoon tiijjitone. Tophiye showasho ikkotte'e gogophiiti gaata amoommi mooyon hallooche wottiyaano bi tunoon Hiddaase gabe toociyo bekkimmone itone Dokter Injineer Negaash Waageshi. Hin gabo Tophiye macco amoommi keya kindoon beshoona eb geeci midaachenoon beegochi bi bedon hakkiito tunoono woraafe shimbeeno biriitone. Eb degiyo bare ogooge pirojektenoona waammocho daakki bekkebe getona digeniitone. Mashqaroona yeshet haanenao waanno beshemmona woraafe daggoch baare beet yemeene shaddiye baarenao maccoochi ikkittinoon quyoye besheta mana manittinoon kuphi beetinao boono tunoona sharaatoona quyeemmona kiinoona qocenao gabinoona diccemmoch gommon qechito tunoon woraafe mikire kechi inde yaa'aane nooneno doono Wondimmu Kurti gettone. Inde yaa'aane nooneno ubbe woraafe maccenaoch waama diggoona kafechochi mashqare baaroch shaggitote getona boo qaaton shakkitone. Woraafoch 13 beeyech shiishenaona baaro shuunoona ikkittinoona boono beemon biriit inde yaa'aane nooneno eboshi boono hajje qocoon boono gawaati beet shafiro boonoch beete itone. Eb shiishenao boono yemeenoon boono shaddiyemmi gooroch macce ikkittinoona yeshoon kuphiyoy besheta qoco keyi bekkemmoch boono kechi beteeno oogetone itone. Andi gooroch Kafi shiishenaochi mashqare baaro keelli 12na 13ch giyemmo bi tunoona ubbe woraafe macco waama diggoona shaggitote it inde yaa'aane nooneno haduri baaro ciire Kafi taatenaochi aache guufoona gabbero waata baare beto bi tunoona bariito tunoono gettitone. Haanon qanneto noo shunaayo Fitsum Teshoomine. Kafi shiishe yemeene shaddiye baaro mashqaro qocoona kiinoon yechit hinnoona shiijjeroch beshiyoch koonjoon imma shuune beeto tunoo gettete. Kafi shiishe yemeene shaddiye baaro woye mashqaro Catti dubbiyo Kushaashi xugge Koshi qoce gafoocha qeeci hinnoona baarete. Adimaasu Pheexiroos qannayto beete dabbotte bon. Shabaattoche 2018ch waama salaamoona imiroona bechit Yeeris galletoo bede. Baare shafiro showe geenenaochi diiroona kotteto tunemmona eb gooroch waama diggoona waatote itino Catti dubbiye qoco turizimoona ispoorte koore kechi wulleeno doono Zamaach Bushine. Wulleeno getoocha mashqaro kafechi konaatittinoona yesheto tunetoch baaro qocoona kiine yawoon quyeta shiijjeroch beshiyoch koonjoy maashuune beeto tunoon gettitone. Gutte natooche ikke kaallo no baariyemmi Kuushaashi xuggoch Koshi manderoch amo likkona baari bona. Abich kuphi bona. Ibet gamini shalligo yechaana. Hin baaro kafecho taachone bi geti gaata amo loqawiye. Bi kisoche gijjo. Taate kaazenon yeshaano nage. Taachone bi gette minneenon yeshiyesh. Gaminiti nona bi qanno geddemoch. Nuy baata aadishkindit moobete. Baare shafiroch danet dubbiye inde qeejjechino doono Selemon Hayil boo qoodona kafechi mashqare baaroch waama diggoona shaggitote ichi. Kafecho geenenaton yarimmon haddi'i ebi yarimmo toccimmona ikkotte'i goye daachon giddiyoona emiri heechi beeto tunoon kotitona. Waama diggoona 2018 maare nachi kafechi yemeene shaddiye baaroch emiroona iiwoona diggoona shaggitote, waama diggoona waatote, waama imiroona ini shaggitote, ta giidoo'a ta wodoo'a. Yeer diggoona waama salaamu noo shakkite. Baariye ogeechina'ooti. Yoochi arimo kottimona kafecho nato ciiriya halloon andire naton daamoch bi katinon digenehe. Yoochi arimo haddo kotti beeto shaba shabaatto cheeniye. Bi ciire beeto wondi gettimoomon aara uche arimoch, uche arimoch bedda bi ciire beeti haddo beeto tunon kiino nooch kotihe. Koshi qoce gafo kaamona giye maccena'ona echebe ettoche bi maccon quye beexxa otunon yakkiritone. Hini baaro gutte natooche ikke kaalloon baare beeti baaroone. Ebi baaro bi baare beeti goora meeti kiinechone. Wotta hano ha goori baaroon nooch oogichi bari beeti meeti mooyina'o beetete. Yaw yemeene kafechi yemeene shadde baaroone ikke baddena. Bare baddena catti dubbiyochi koshi gafooch gutte natooche ikke kaallo no baara beeti baaroone. Ebbaaro ha goor no baarimmona meeti imirena'ona, meeti gallaame mooyina'ona, meeti daachena'ona, tookki baare beeti baaro tunoone noon imirikki beeto biyo hiddaase gabo meeti qiiccona, maccoyichi gogee yulloona, ikkittinona, nallefooche geenooch beddaana, maachooch beddaana, bi kiisooche kichi imona, aara uddenati ubboon gofe yagiti, Abbaay gofo diireeti katine goore daggoch, yaachich, shabaatte gemi daggoch, baare beet baaro tuno, hin baaroon oogi bariye. Hin xuggoch, gutte natooche ikke kaalloon baariyemmoch bariita biyechet nabo, kafi taateno onna gutte natooche ikke kaalloon, Goobin, Dawuroon, Wolayttoon, Kontin ceeggi hinich kicoona, kitaamite diggitino quyemmoch. Waammin gutte natooch, macco diggona beemmoch. Kitaamito ettoche wushiyemmoch. Qaaro gi'i, haate i, qoppe i. Andi bedda beeti moono qoppe, waammocho qaaro gi'i dukke ina. Boono kitaamiton echiyona, boono quye beetona. Hin kitaamito bariti noona, hinicha. Goobin ciino akke hinichena. Ebbaaroch danet guude qeejjechinochi kereeno doono Miliyoon Hayil boqo doona, ebbaaro baare beeto wonne no taatena'ochi kote gabberoona zawudoonon gaawe malloona danoona Kafa boottet gooroch ebommono hiddaase gofoto ci'i diireet gooroch bi tunoona. Waama emiritote immi boqaatoon guude qeejje shigoona giddiitone. Ebbaaro lanoch wodde biishechone, wodde wochechone getone. Aabichi ihini aaf shiritte shabaatte balle naton gubbottano ciinnemmona, no taatena'o, noni haanihena'o, boono showon aabichi echebe boono qeejji beeto ga, aabichi qoppebe boono qeejji beeto ga. Gaawe shuuno shuuneton aabichi ina, kaama ashoy beshi ina boono bekki beeto ga. Woddelleton, yeexereton wotta, gubbich guphe biti yemmoch, aabichi boono booye beeto gaatena, ebisha firoonane getone bi bekke beeto. Ebina hin guttu maara shimitte maare naton noon barit kaattona no ugiyemmoch no bekki beeto. Illa wodde miidiyon gaache beet macco inichira gobbeete mishalligota achi beete. No waane bari i bokka ana no taaton kecci igeta no taaton bokki igetena. No taatenochi worgan ikkim maceec ikkim, boochi zawudoona, bo kote gabberoona, 120 natoy damba no kishoche bokketo, no taatona, no maccona geddibet wodde qiiccona, yiich wa'i no kishoch giite waama imiritote. Ebbaaroch kafi taatenochi bushenochi busheno Kollawochich Girma Kiidaanin daakka kafi qoce mikkire kech yaabechna'o, guude yaabechna'o, yiitena'o, ebommono dubbiyena'oche, bare kitaamtena'oche ataallawat iibbena'ona dubbiye shiijjerena'o danetete. Baarona ishet haanen waane no kechemmona, koce i goye gattoch boono gimona daachecho tunebe boono umon gobi dubbiye gaanniti xugge gurmaashena'o gettitete. Beshet guttewo maara shabaatte maare natoch ikkewo maa uddo ballewe dambe gurmaashena'on, barita shuunoch boono gimon dubbiye qeejjo archite taajeto kabbadich daakkobet. No yibbaatit gattoch giit gurmaashen o biritommon, koce ishuunoch giyaan boono beeta, wodde iibaariyona ikkonoome irte maac boono yagoon gettichin ichet mallona nato bedaani gooroch maayi bushaaron xiishiye boono hakkoon gettitete. Yaafaata gocheto, baaro gochet, yango gochet. Arooni showootuniya andilla gaashoch giyet. Gaasho gabiyochella gaashon gocha ana and emira aro shoca, aro yulla kota kota anta beto beto. Ta hinta bushittinona limaato woddo qaxaqaxabe qaxaqaxabe irtetta. Anduwa qa taache ebin bi mena ta shakkito gaasho. Andamireshi ta kexocho baaron ciino hakkiyote. Konnane ta daneto taatonane. Mishito 4 saato chini shaahona wa bettane. Shuuro beete geche beto shuuro tono ne amona alla. Ileni no waatan no be gaatana nooch booto aalla. Booto aalla. No gocheemmo no joni a no beetena duuti a no beetena ta walla kenaalle taane. Hini waata geetena booto icha ta beeche gatto qolla gocha gaasho no shakkiti, buqqo shakki, shaano shakkiti. Baaro no and beeche gocha tayit baaro. Cacha atukko geddeti, yango no maca atukko geddeti. And be gaashira gaasho gaasho no gocheton gaasho la. Ani tambira gocho gobbo yango ta kichi bootocho gobbo shokkabeti. 14 dubbiyoochi, 450 showaalli gurmaasheena'oshin bariyoona. Hini gaanniti gettebeet andire xuggochoche kociyoona giyeete, ebi kociyoona giiti gurmaasheena'oche. Oogetommo galleti beetinnona, yawo no dubbiyooch shaggi beeti maayeena'oshin ayeerennoona tookki inoche mashaami shaggi beeti. Maayereena'oshinoche oogetommona goyona, uumiyoona tuneba, shaayocha gaashoona, baaroona, barbare, yangoono tuneba, oogetommo emirikki beeti shuuneena'oshin shuuneteete, shaacoon yohocho tune gaatina, besheti qaawe goorochoche, baaroon goyona, yangoon goyona, oogetommoni boono kote shoche giishechoon boono, hini yoochi yermooch bedda boono shuuneemmochoche boonoshin deggi shuunoo shuuneteete. Zelaqinnetoona woye ciirooch beddaaha manjire boono koteemmooch, xuggoona boonoshin kociyo qaawihe ii beeti shalligoona, xugge kocoon beddaahina hinich no kociitin noone beeto. Bilxiginne beeteseboon kociya, kocoona boonosh beeyemmoch, kocoona boonoshi shuuneemmoch, shiichee qannoon shuunaabe no waatin no beete. Nacce gaashoon daakka ikonoome gaacech maayi shaaheena'on gaminona boono yeey beeto tunoon gettit gurmaasheena'o woyemmoch boonochi yamoono gettiteete. Kanoona tookka beeturi hamma bi shuuna abidaacho aritochi bi shuuna, ebin bi woditommon ta wodibona bi geti gaatina ittoshina tookka waa beega ta gochiton waa beego akkiyan. Ta becha ama beton, ta becha ta buqqo kuxxa ta maa beton, damba buqqo gabe godecha ta kema beto, shaano ta kema beto. Gabe godecha baaro ta kema beto, and baaro kemiyaach. And buqqo ta daddoche kuxxa geet, and ta daddoche koyon, shaanon tiicha geet. In baaro ta gixo beete, illa shaaco taach aallone. Ebi ummon, shuune rane bora immure waayet anna tookki shuune wudibo. Taan shaddooch, taan lawaxooch, eke ta wodi gaata, aafi beemochena, aa booto mucabbe, taan booto rana, tarante damba, ebin shuune ye, gaawe, andashi gattoona ta gochetooch, waa beetoch, ta gille gattoona ta gocheemmooch. Andashi yaro ta shooketoch, waa beeto ta gille yarona ta shookemmoch. Taach gubbich gaawe dicona lawaxe ye, ta shichono, ta dubbe shichono, ta gaawchemmoche ta qiicabe. And waaqa, maayo shakki taane, ande bishi tommoch, ande agaaxamona ta waatoch ani ta shakkito, gin ebiye besho baajaajen hin gaashoona kemem taane i beeto iqido taaj beete. Ish, galleto yaw ando 2012 maare natochoche tune gaatina aaf no beshiti no giijjit gurmaashoy besheena'oshin gobi dubbiyolla arche beetommo gamin showe gooqqo beetone. Ebicho tune gaatina wondi no dubbi ende igejech no gettitommonoche nooch beddi bare dubbiyoochi tarafeemme showe gooqqo beeti qoodochoche andi no noochi dubbiyooch beeti ubbe xuggeena'oshina gurmaasho showe qaato no tuneba. Ini barbare boonochi qaatono tuneba bariton. Ebiye woddoona gaminona no barito amone, showe qaatona beet gurmaasheena'oshin, ebi showe qaatona beet gurmaasheena'oshin bariton. Wondi dubbi boonochi iche tonoche kechidi da ocho kero no tuneba. Andiro no tune gaatina noochi beeti showe gaanoon gamiyooch wee limaato guudiyoochoche tune gaatina boonoshin gamiyonoche. No gaminona no giijjemochoche tune gaatina, and 14 250 beshe gurmaasheena'oshin gaminona bariton, ando tune gaatina, bariye shuunoche, gamicha anoche, xuggeena'ochi, no shuunabe shuuno beete, dabbim shabaatteena'o raggocho tune gaatina, wondi gettetommonesh 20 danbe, gurmaasheena'oshin no baritina obetete, are gurmaasheena'oshinoche, gurmaashe shuune malle mikre kexooch giddi maachi ono tune gaatina, inich kero no tune andiro no rebi shuuno shino giijje motono ni takutiyem. Hanaach, ame daqqooch beeteete, i beeton no qoppe gaata, ebi aaf boono gii beet goorooch, wodde kaallo iretooch ye boono beeto. Hiniche sha'e ine boono waat xuggoche hammi shooho boono dee beeto. Shabaattooch ikke kaallo, awuddeqemoch ikke kaallo, hammi boono waat xuggooch, shaayo shadde waato beete, gasse waato beete, no dubbiyooch beet, ubbe xuggeena'o raggoche ine, koce ta hinich boono geeto. Boono waat, waat xuggooch hammi ine shoho boono dee beeto. And gin ebin neechooch bedditeete geton. Hanno be qaawe yarmooch baaroon yangoon gochiteete. And boono gochiti baaroon yangoon shoho tuniyoona and yoochi yarmooch ebi shaahe nacce gaashoon. No dubbiyoolla bare dubbiyeena'o yee bi bari beeto ikkinoo nacce gaashe goyoone geton. Eb nacce gaasho goche beeti kitaamiteena'o daggooche hin gaanniti gette be xuggo ikkoone geton. Ebich andi gabini hinnoona no ciinna beeto mon. Wondi no ciinneti gaasho acha 2 hektaarooch kuta gette mona wey cluster na gocheti gaashoniye dambe bich no ciinneto. Ande bich no ciinna beeto gabini hinnoona goya gurmaashe no amshaho katine goorooch daachechoo boono tuno. Boone shoo boono mixe beeto beete. Dubbiyooch doye shuunoon daachechoo tuniyooch kotteti gogee shuunoo kuphiitaa dabbiyaa beddimmo tunoon Canni dubbiye qeejjoo arichiite. Shiitina'o doye shuunee toommooch boono qoodoon kechii beetina'o tunoo getteete. Taaddese Wolde Sembetich daakkoo beete. Taato doye gattooch daneti tiisheena'on shephooch wodde gattoona shaaddoon daammi beeto tuno arichee. Ib shuunoo wotta shiitina'o waane koti daqdaqqoona beeti kuxina'och gogee qiiccoo qaawiye. Showee daqqoona andire doye yarimmo kotteeto tunemmoona Canni dubbiyooch shuunoon daachecho tuniyooch kotteeti gogee qiiccoo kuphebe dabbiyeemmooch dubbiye qeejjoo shalligichiite. Tumaara shimittooni barana toye bari beeto, hadurichoomon gooroona doye shuunooch wodda qannoo giitinaton ta woddoon shalligaach. Haduricho gawa kaattoona worafooche kotti'ina arooche guudooch, arooche dubbiyo bu ammona gooroona niye doye shuuno kottiyooch shiichi qanne shuuno kotteeto geton. Niqinnaaqo shuuraaro, macce shuuraaro damba worafooche kotti'ina desh doye kexi daqqoona beddaahana gooroona bi shuuneeto getone ikkinoo. Guttinoon hadur doye kexina'o hichiyaane no yooyoona geton. Ebich aroo beeti dojjechina'o tuna beeba, ርእሳነ መምህራንina'o tuna beeba, አጠቃላይ xuggoo beeti yaabachoo tuna be macco doye kexina'on gobanyaaye be doye kexooch woddo yagibiito geton. Ebichee ti mona haduri shuuno ketto bo tunato geton. Ebich eb niqinnaaqoono geddato gub kexi kexoona boono eeno doyoo bettiti bushishina'on bariye shuunoone shuune be yagito. Shuune be yagi'ina qane arayi xiyeyooch batti batti kobaro kotteemmona balla kishoon ikka qemoo ciichiti, kobara ciichiti doye kexina'o beetete getone. Shinna kisho yixana kishoon kobara ciichitina'o beetete getone. Ebilla ebi yaafino gaxxamiya riyaani gaawa shuunoone geton. Ebi kocoona shuuno shuuneeti qoodooche ebich kaattoona be ammito. Illa ebichee ti mona kobare shuunoon gaawa daqqooch no beeto getone. Shaba kishi akkabaabooch getone. Dubbiye amma akkayoon ciinni mona. Dubbiyooch ubbe eeni daqqoona doyechina'o doye kexooch woyimmooch shuuneeti shuuraarikke shuunoona doyechi kobarooche kotti daachecho tuno malleteete. Taato konjomi ishuna beeto ando golmaaso woyena gurmaasheena'ochi doyoone getone. Eb doyo hana kotteetone geton kaamoona. Balli doye kexooch kotteetone, bara doye kexina'och kotteetone geton. Baro ando gooroche goorooch waate katinooni buato initiative one, የተፋጠነ wey afaafinate doyo gette beeto. Andoona barbarana beena'ona gubb kuxati doyachina'o boono eeno kaa gishacho diccichena doye maloona zaneena'o ando bariti package ona, bariti kaattoona ando doyo boono doyooch, aano bakotte abrindo bakotte ina shuune shuuno beetone, ando hanaach ebino kottiitoone geton. Arooye maachoo wotta shiiche ikkine daq doyachina'ono kottiitoone geton. Arooye maachoo wotta aano ba jammari aano shuunati shuuno. Betele boono eeno gishacho tunati nallafeena'o, shiiche ikkinooch giibeeti hi nallafeena'o. Kexooche boono maati maayoono baach 5 6 saate wotto qoda iboono hamgaata shaache mina'one. Shaacooche tiire doyo shixxe mina'one beetooche tiyena. Ando waati initiative one, waati shalligoo bu tinatina aano boonono kottaton. Woye doyachina'on maanje programoono hanaach kottiitoone getone. Illa kicimmona nu bulli timirte kexina'och, bulli doye kexina'och, ebi shuuneena'o hanaach kotteeto tunatooch, ebin nati muloon daamoon huqaye getone. Yecheti yamoo daachecho tunemmooch koni waane amo quyemmo gaata dubbiye inde qeejjechino dabbimmoon gettitone. Nati muloon daammemmooch illa bullich dirisho beetone geton. Kino waa'i hanaach kotti tamareena'on, weyena kobareti doyachina'on, kobaro baattoono no waane qaawa beeto, macarasho beddaa hena, kutanoon, heyanoon, xurut nati kaattoona doyoon boonooch daammooch tuniyo qaawe geton. Ebich shiitina'ochi heeno wotta woddone. Wodda saaton, wodde gooron bushiisho bi shiitina'on tokkin bi beeto. Dojjachina'on tokkina awudda saato baache beechi beeto geton heeyochena. Ebich hiya saato yemon bi shii beetina'on tokki weena shiitina'on tokki buusho beeti qoodooch boonoshi shemmemmoch doyoon boonoshi shuunnemmoch amooch ami boono heechi beeto gaata ma doyee kexooch ami heechi boono heechi boono daachu amomo gaata shiitina'o gaawichi qina doyee kexoon tokki gaawichina qihoon shadde'ina boono buushoon dabbo qaawihe. Aroye maach doyee kexooch wotta buusho waato yena ceene kaattoona kuxataani kaattoona gaawa ariyoon yeshi bi ammemocha gedon. Kibile gizo michaanoona gedone. Barbara nabeena'ona kibile gizo michaanoon. Ara booto kota'e gaawa qannoon gaddi'ina wotta bushiishoon yechi dojjoochaana dojjachina'o halaafinatoon ibadaroon daama boono yin qaawihe. Aroye maach doyo wotta gaawa kaattoon bi ammemoch qaawi beeti loojistike ceechooch hakkeeti kaattoona block grantoonana qaawi beet mooyina'o no wotta no wane qaawi beet obutinat qoodooch aroon wotta no kooroonanoon ando yo kotteto ye gub ebi block grantoon no kindi gaata bulla kiche ano yeshi gaata gaawa daachachi doyoon no bushiisho danemmone, no shiijaro danemmone. Ebichi kaattoona gaawat daacho reebo akkon gaawa doyoon no dubbiyo deebo akkone beeti shalligoone tamag beeto illa biche tiiresh bulli olla biichi wullittinon keyo bi qaaye iibe shalligoon imbesh wotta no aanana beet shalligoon maccoon ibaariyoon no tanaba and kotteeti doyoon shiijarooch gada kotteeti shuuno beete ebin maccoon ibaariyoon no kicha beda gijjo no kichire macce giiroona wotta shuuniya beda shuuneena'onoona doyee kedina shuuniresh no wotta no aana beet indittinona no wullittinon keyono qaawe beet. tina'o boono qoodoon kechemina'o tunoon boono immit qoyitona biritete. Waa beetochoche no maccoona eboomon bi kuxiyaanon hin bi immiti bushiisheena'on ciirooch beddaa'ina doyoon kuxaanoon gubbo wottiyaanoon doyire boono kechewoch kitiittiloona quxuxxuroonoon wolaajono no maganno geddemmo bi tunooniye tawooniichi waaqana qaaloo tagiyato getone. Ketona kechit sheero beete ikke doyechon kuxi ikke geddimi dojjeni doyechoch beetesebena'o boono naxemmoch beddahana qidimiyona boonoch ginizabe mascebbexo immete. Are gub kechit sheerona beetesebo beddaha bi naxeemmoch shiichire ikke doyechon la kuxiresh bi kexooch indiyo tuneta niho bi koti yachemunana aro beeti yaabechina'o beetesebocheti iddiro bedda beeti yaabechina'o boonoch wullittino keyiresh boonoch beeteseboch beeti buusheena'on bulle kichire boon dojjire doyon kuxiyaanon abecho tuni boon gettemmoch boonoshi gubbicho le ibara kechit sheero tegbaara wo tunere bi getena gijjo ketin tuniyaan beeta gaaweti daqqomoch keyire no buusho bi koberiyemmoch no beetesebena'o shalligon boon daamo gaawe immi wochon beshiyo. Kafi guude ooge nalle kexo woraafe daqqona beet nalle kexinawoche 2012 M.N shuune gawaatona ikkine daqqoon kechi bi toocito tuno gettete. Ebi getteto woraafe nalle beero Miizaan Amaan katemocha bi geddit qoppe xoobochinane. Kafi guude ooge nalle kechi pirezidaanteno ebi daacho bi daneto guude taato nalle kexooch bi immiti barit koonjoona tunoon biritone. Ebicho Kafi guude maccoona moosho beqqim kuxinawoch danet daachoona waama emirtote im wochon beshitone getona. Hanon qanneto no shunayo Fitsum Teshoomine. Bune yeeyona yeeyittinon xiishiyona gattoche danem gamiyon gaachoch giibet shuuraaroch ubbiyona bi qoodon keyo qaayimmo tunon woraafe buno shaayona maccaafite gidecho archite. Tophiye bunona shaaye gidecho qaabab gime Tophiye maccinaoch woraafe buno shaayona maccaafite gidechona ibaariyona Awuroppe ikkittino shaahe dafoche xallet yeeye shage toommoch bi kichit sheeroon ciinimmona Kafi guudoch barbare dubbeena'oche kaachet goye shuune wullena'ona qoppechina'och bi immi beed yagit harchiyon toocte. Harchiye daamechina'o harchiyoche boono danet ariyon shuunoch heechiyona boono qoode heenon kechemna'o tunon gettete. Taamiraat Hayil qannayiton Betelehem Immir giddiyemmen. Ebarche tooce gooroch danet woraafe buno shaayona macaafite gidech inde daayirektereno doono Asiraat Mekuri bune yeeyona yeeyittinon xiishiyona gattoche danem gamiyon diciyoch ubbichi qiicco qaawihe itonem. Yechet baajete natoch mashaamit bune yeeyo danemmone gata bi quyeyon malletet inde daayirektereno shuune daachettinoyich harchiyon daamitinawo boono qoode heenon kecheemoch shalligichitonem. Harchiyo bune budo shaahe dafoche xalleto tunon xiishiyona bi xuruttinon quyet bune yeeyon Awuroppe gabiyoch giddiyoch hakkeemoch shalliga qannito tunon malletetonem. Awuroppe ikkittino bune tommoch bi kichit sheero maccochi shaahe quye qocon deggimmo tunon gettitonem. Kafi guude shaaho kitaamite quyona ibaare shuune wulleno doono Gawo Abba Macci bune yeeyona yeeyittinon diciyoch giibeet qiiccoyich harichiyo deggimmone itonem. Bune umiyo bari teeton qaawummo bi tunetoyich qaawu meeton gedona gattoche danem gamiyon diciyo qaawihe itonem. Kafi guude shaaho kitaamite quyona ibaare shuune yaabocha buno shaayona macaafite gatte wulleno doono Moges Tekili booqo doona harichiyo gatte qoppechinawu Awuroppe ikkittino kichit shaahe dafoche xallet yeeye giddiye sheere toommoch gatte qoppechinawu bune bude qihe kicoona kobere toommoch digenone shona shuunoch boono geemmoch deggimmo bi tunon mallatetonim. Harichiyon daammitina'o daggoche noy baatitina'o boono immit qoyitoona harichiyo Awuroppe ikkitino shaahe dafoche xallet bune yeeye giddiye toommoch bi kichiti sheere toommoch beddit digenon boono danon gettitetem. Ep harichiyoche boono danetariyon shuunoch heechiye qanna boono qoode heenon kecheemina'o tunono digenitetem. Desh kindiresh andi no shuune shuunena'o batti batti gochechoch am shaahe bunoone qannayiresh maashawoch giddi bi kemmamo maashawo immona baritona wonde Awuroppa Yuniyeno bi wossaniti woyena bi kichi sheero beete are sheeroon ceechit moon amo shuuneresh yemmen bi yeeyoon kichire bi kemmamo ibeet moon shiichi ginizaabon arsu gochechoch immo qaawihe. Are gochechoch ingidi land beet goore raggoch ikke gochecho tikikkelenyona bi uumiti bune maasoon bi lakkayo qayi gaata. Lakkayo baattoone kaarto shuuneta kaarte beete kaarte baale beeto tuno bedda shuuno bi qayi gaata. Wotta bi dane be buneen gaawchi xuruttino quyet kaattoona shuuyiqqina wonde giddi be bi gette booto kindi bi kemo qayi gaata. Illa amocholla daammi gaacho akkaache getone ibich andiresh kindiresh gochechoch ginizaabo immoone are hilloch desh qoppechina'o beetete hinicho waa yaricho daammina'o beetete are maa dech echetina'o beete arena'och gaawchire ginizaabo imiresh kaamona likkosh obbono geemmi shuunooni no shuuneemmomoch andi hinich ciire yibbaato giine beetonna ebin desh kindiresh gochoch ginizaabo imiresh qoppacho ginizaabo imiresh likkosh ogire ciirocha marraje lewuxo woyena ብሔራዊ የመረጃ ቋት gette beetoch koberiresh men gochecho wonde ta gettete Awuroppe raqqoona archereesh men wonde ta gettete soofteeroch woyena appilikeeshinoch no getone konaat gette beet gochecho ambiche maaso bi beete amshaye yeeyone bi qannaye moy beet moon gezhina'o baaxeqaale ke bunoon kemechina'o aroon ciinireesh men ceechit kobereeti kobere laqqoona boono kememoch bi tunemoch baaxeqaale and beet goore raggo shiiche qannoone no gaddaabet kotoqqa waqqani. SW Map iti applicationona arona addisa projecto qechi achi pointo daami achi polygono daami nochino arso addarochi maason lakkayiresh EUDR higgon tagbarawi tunire yach gaawa dacho deeboch aron tagabarochino daammate. Eracho. Harichiyo bimme to yaw ke keja pointe no toommoche ikkino inich no chimme technology mapon achi taqamire ka arso addarochi maasoch beet bunon mapi raggo drono gedresh technology masmaroch yijiresh bi marat be mirto amo mone bi taqame beet kuntalo toono na amo mone beeton mapoch safariresh ikkino pointe gommo na boite pointe gommo geto mapi raggo giyaqa geometric pointo qa no xaafe saatoch pointo giiqina 4 hektaro desh beet bune budon pointo no chimme 4 hektaro demba hammiqi ballo cho bede 200 bedai beet hektaro beet shawon polijero na getta beet applicationona traako godbeno taqqamiyoch ebomo no immoch gaaco no immoch arso addero daaddo gire ebi no akaamiyoch ini keejjara gemi raggoch immeeti tooce nawo ebina yechato gaawatone getoch. Oogetona shuchetno aade dabbechina'o tanachichno qanna tanen odambayto dabbitina'o shayet hanen aun giddiya beetochna tokkay agtota samil qocitanem echino aade qannayina'o dabbeemina'one gallame gooroto naba.